Күндтә Бату Сергеевич, Аслан Андреевич, хәәртә эңкр мана Ик Буурла олн әмтн. Эндр өдр нег гидг байрта йовдл болҗана. Юңгад гихлә, әлдк мана Ик Буурла һазр олн әмтндән түлг болад, түшг болад, хәләвр болад, хәләц болад, әлдк нег деернь дел болад, дорнь сүл болад, күн болһнд дөң-нөкд болсн хәәртә һазртан, хәәртә Ик Буурлын һазрин эзнд түрүн болҗ мадн мөргҗәнәвидн, ханлтан өргҗәнәвидн. Эндр өдр эврәннь үгдән Бату Сергеевич, Аслан Андреевич болв чигн мана Ик Буурлын тууҗин тускар келв. Басан Бадьминович Городовиков түрүн болҗ ирҗ, Ик Буурлыг өскәд, өргәд, тегәд мана аавнр, мана ээҗнр әлдк нег туурһ хаһрхаһар нар үзәд, туһлын туруһар ус ууһад, тавгин көлсән маңнадан түркәд, маңнан көлсән тавгтан түркәд, Ик Буурлыг, Ик Буурлын совхоз-колхозыг кевтәһинь өсксн болҗана. Тиигхлә теднд, уга болвчн теднд бас седклдән, ухандан ханлтан бас өргцхәй. Эн өдгә цагт тадн, аавнр, ээҗнр, ахнр, дүүнр, әлдк нег ээм-ээмән түшлдәд, һар-һаран бәрлдәд, эндр өдр көвүд-күүкдән өскәд, зеенр-ачнран дахулад, барун бийдән баатр болсн ачнран дахулад, зүн бийдән зург болсн зеенрән көтләд, Ик Буурлын кишгт мадн кевтән, бәәрн һазрин буйн-кишгт багтҗ йовнавидн. Тиигхлә эн өдрлә йөрәҗ, дәкн-дәкн эрүл-менд, байрта-бахта, хома-тома уга кевтән, сән-сәәхн бәәтхә гиҗ тадниг бас седкләсн ода йөрәҗәнәв. Уважаемый Бату Сергеевич, Аслан Андреевич, уважаемые коллеги, и, конечно же, слова благодарности мы сегодня адресуем Басану Бадьминовичу Городовикову, основателю нашего Ики-Бурульского района. Всем тем, кто славил, кто формировал, кто развивал сегодня наш Ики-Бурульский район. И, конечно же, мы слова благодарности, лично от себя я хочу сказать каждому присутствующему в этом зале гражданину, гражданам нашего Ики-Бурульского района, и кто сегодня живёт и прославляет, и кто преданно служит своему Ики-Бурульскому району. Поэтому слова благодарности вам, те, кто работает в разных отраслях экономики нашего Ики-Бурульского района. Всегда Ики-Бурульский район славился своей сплочённостью, своей поддержкой. И, конечно же, как уроженец карьероуправления Чолун-Хамур, причём я не могу с этой трибуны не сказать с гордостью, что это был единственный и остаётся, безусловно, карьероуправление, которое выдавало, безусловно, формировало, и строилась вся наша республика на том материале, который добывалось, безусловно, тружениками Чолун-Хамура и, конечно же, Ики-Бурульского района. Поэтому, дорогие земляки, үгин ахрнь сән, деесни утнь сән. Тиигхлә эн өдрлә тадниг дәкн-дәкн йөрәҗәнәв, көвүд-күүкдтәһән эрүл-менд бәәцхәтн. Әлдк нег хамг мунь даргдҗ одтха, әлдк нег хамг сән делгрҗ одтха. Ки мөрн кевтә, кезә чигн кишгәрн дала-нала болҗ, хома-тома уга, ховш уга, хулха-худл уга, хурц нарн мандлтха, хур-боран дуслтха, үкр күүнә сүүҗ, үсн-тосн дала-нала болтха, идхтн өөкн-махн болтха. Таалхтн көвүн-күүкд болтха, таслхтн торһн шеемг болтха, сән-сәәхн бәәсн кевтән. Я хочу подтвердить слова Бадмы Катиновича и сказать, обращаясь ко всем вам: Бидн хамдан диилнәвидн.